ርኢስ ጀምሁርየት ሱዳን ዑመር ሐሰን አሕመድ አልበሺር፣ ዲብ ኤረትርያ ለወደያ ናይ ሰለስ አምዕል ጀውለት ሽቅል አተላላይ ናይለ ገቢል ለጸንሐ ልቃት ወአጎማት ሕበር እት ገቢ፣ ዕላቀት ክልኤ ለደውለት ዲበ ተወቀለ ደረጀት ለተአበጽሕ ክምሰልተ ወዚር ካርጅየት ሱዳን ዐሊ ከርቲ ምስል ሰሐፊ ኒዕመታት አክባር ኤረትርያ ዲበ ወደዩ መቃበለ ሸርሐ። ጀውለት ርኢስ አልበሺር ዲብ አደቀቦት ዕላቀት ክልኤ ለደውለት ወዐበዮት ሽራከት ወመዓወነታ ዲብ ለትፈናተ መጃላት ሰፍሐት ሐዳስ ለትከስታ እንዴ ቤላ ወዚር ከርቲ፣ እግለ ደቀቦት ወራታት ትጃረት ሕዱድ ክልኤ ለደውለት እግል ሐረከት መዋጥኒን ወፈርያቱ ክሱት እበ ለገብእ በእግቡይ ክምሰል ተሀደጋመ ሐበራ። ዲበ ሜርሐት ኤረትርያ ወሱዳን ዲብ ባልሖት መሻክል ቀድየት መንጠቀትና ናይ ሕበር መፍሁም ውሕድ ለሸብህ መባጥር ክምሰል ሀላ አሸረ ወዚር ካርጅየት ሱዳን፣ መታታይ ካርጅ ለአከ መሻክል እግሉ መንቀት ለከስት ክምሰልቱ እግል ልትአመር ቃድር ክምሰል ሀለ እንዳሸራ፣ ዲብ ግብለ ሱዳን ልትረአ ለሀለ ናይ ሲያሰት ፈርግ ወአንቡት ለሀላ ዲብ ሐርብ ቀባይል ለትዐደ ደግሽ ሐል እግል ልርከብ ካድም ሕበር ክምሰል ለአትሐዝዩመ ወደሐ። መስኡል ቀድያት ሲያሰት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ሰይድ የማነ ገብረአብ እብ ጀህቱ፣ ጀውለት ርኢስ ዑመር አልበሺር፣ አተላላይ ናይለ ርኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ ዲብ ወሬሕ ኖቨምበር ዲብ ሱዳን ለወደየ ጀውለት ዲብ ትገቢ፣ ዕላቀት ክልኤ ለደውለት ለአትጠውር እበ እግቡይ ክምሰልቱመ ሸርሐ። እንዳትላ ሰይድ የማነ ዲበ ጀውለት ምነ ተሀደጋቶም ተጣውራት መንጠቀትና ቀድየት ግብለ ሱዳን ዲብ ገቢ፣ ለአትውትፍት ለህሌት ሓለት እግል ለዓድ ሌጣ ለተርፍ እንዴ ኢትገቢ፣ ሱዳን ወኤረትርያ ለብእተን ድወል ልድዋር፣ እተን ተእሲር እኩይ ለትወዴ ሰበት ተ፣ ዲብ እላ ቀድየት እላ ናይ ሕበር መፍሁም እንዴ ጣወርካ፣ ዲበ አኬት ደረጀት እንዴ ኢትበጽሕ፣ እብ ሰላም እግል ትስከብ ለለአትሐዜ ጅህድ እግል ልግበእ ናይ ሕበር መፍሁም ክምሰል ሀላመ ወደሐ። ወጀዶት ማይ እግል አከዶት ልሰርገል ለህላ ጅህድ እት አቅሊም ምግብ ምን ቪላጆ ስክ ዐዲ ሰግዶ ላልትመደድ መሽሩዕ ማይ እብ ዝያድ 10 ሚልዮን ናቅፋ ልሰርገል ክምሰል ህለ ተአመረ። እግለ ካድም ታቤዕ ለሀላ ምን ቅስም ማይ አቅሊም ምግብ ጂኦሜትረ ዮሃንስ ሙሉ፣ እግል ኤሪና ተሀበየ ሐብሬ ላልትበነ ለሀላ መሽሩዕ ማይ፣ እግል ዝያድ 20,000 ስካን ቪላጆ ወዐዲ ሰግዶ ክምሰል ከድም እሸሬሕ፣ ሸዐብ ወአንፋር ዴሽ ሸዕቢ እብ ሕበር እት ሰርገለ ካድም ለአርኡ ለህለው ጀህድ ሐመዳ። ምን ልጃን ደገጊት ዐዲ ሰግዶ አሰይድ ገርግሽ ተወልዴ ወምን ልጃን ዐማር ድጌ አሰይድ ጸጋይ ክዳኔ እብ ተረቶም፣ እተ ድዋራት ዔማት ማይ ምን ይዐላ፣ ስካን እብ ዓመት አንሳትዬ ፍንቱይ መሐገዝ ክም ዐላ እግሎም እት መባደራት ዝያድ 1.5 ሚልዮን ናቅፋ ክምሰል አትፋገረው። ውዛረት አርድ ማይ ወድዋር እበ ወዴት ተእሎም ሰዳይት ህዬ፣ ለበርናምጅ ምን አንበተ ፋርሓም ክምሰልቶም እሸርሖ፣ እት መደት ሐጫር እንደ ተማ፣ ምን ቅሩብ ማይ እግል ልርከቦ መስኢት ክምሰል ቦመ ወደሐው። ምን ስካን ሰይዳ ዘምዘም ዐብዱሰላም ወነፈር ዴሽ ሸዕቢ አሰይድ ከሰተ ርእሶም እብ ተረቱ፣ ሕኩመት ዐዳለት እጅትማዕየት እግል ትትአከድ ወድዩ ለህለ ጅህድ ሐቆ ለሐመደው መሽሩዕ ማይ ዐዶም አስክ ተምም ምኖም ለልጠለብ እግል ለአትመመ ዱልያም ክምሰል ህለው ለተአክዶ ለአትከስሰ ጀሀት እብ ፍንቱ ህዬ ቅስም ማይ አቅሊም ምግብ እሊ መሽሩዕ እግል ልሰርገል ለአርኡ ለሀለው መባደራት ሐመደው። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እት መጃል ዓፍየት ስርጉሉ ለሀለው ጅህድ እት መናበረት መዋጥኒን ተቅዪር ሰኒ ክምሰል ትረከበ ምኑ ፈሬዕ ወዛረት ዓፍየት ናይለ አቅሊም እት ዮም 16 ወ17 የናይር እት መዲነት ባጽዕ እተ ገብአ ጌማም ሽቅል ቱ ተሸርሐ። መስኡሊን አጅህዘተ ዓፍየት እተ ቀደመው ተቅሪራት ደዓም አግድ ህዬ እት ራዕዮት ቀደም ወሐቀ ውላደት ፍድኢት ራቀቦት ሕማማት ነዳፈት ድዋር ወዕቤት እቱ ለረከዘ ወራታት ክምሰል ሰርገላ፣ ክም ፍገሪቱ ህዬ ሕማማት ክም ናቅሳ፣ ክምሰልሁመ ፍድኢት ድድ ሸለል እብ ዝያድ ትስዐ ምታይ ስርጉል ክምሰል ዐለ ተሐበረ። መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዶክቶር ዮሐንስ ተከስተ ተህበየ ተውዴሕ፣ ሰብ ምህነት ዓፍየት ለአርኡ ለሀለው መትሰባል እት ለሐምድ ስታት ሽቁል ሰነት 2014 እግል ልሰርገል ጅህድ ክምሉ እጅህዘት ሕኩመት ወሸዐብ ምህም ክምሰልቱመ ወደሐ። ሙሽተረከት እብ ተረቶም፣ መቅደረት ሰብ ምህነት ዓፍየት እብ ነውዕየት ወደረጀት እግል ወቅሎት ተእሂል ፋይሕ እግል ልግባእ፣ መትመዳት ፍድኢት እም ወዓሉቅ እግል ኢዚድ፣ ለልዐደ ወለኢለዐደ ሕማማት እግል ዳፍዖት መራቀበት እግል ትግባእ ትወሰው። ወዚረት ዓፍየት አሚና ኑር ሕሴን ህዬ፣ ሰብ ምህነት ዓፍየት አህዳፍ ሚሌንዩም እግል ልትዐወት ለአወዱ ጀህድ ሐቆ ለሐመደት፣ ውዛረት ዓፍየት እተ ሐልፈ ሰኖታት እት መጃላት ጠወሮት መቅደረት አዳም፣ ብንየት ተሕትየት ወእጀዶት አድውየት፣ አላት ሕክምነ ወብዕድ እቱ ዐውተ ክም ሰጀለት እት ሐብር፣ እት ሰነት 2014 እብ ደረጀት ወጠን ዝያድ 670 ሚልዮን ናቅፈ ለከለፈ መሻሬዕ እግል ልሰርገል ስቱት ክምሰል ህላመ አፍሀመት። ብንየት እስብዳልየት ነፋሲት፣ መራክዝ ዓፍየት ዒላ ባቡ፣ ኡምሌ ወእምባትካላ፣ አስነዮት መርከዝ ዓፍየት ኢራፋይሌ፣ ወስዖት መርከዝ ረዓዮት እም ወጅና ማትሬ፣ ብንየት ቅስም ዐመልየት እት እስብዳልየት ናቅፋ ወምግዓዝ እስብዳልየት ባጽዕ ገሌ ምና እት አቅሊም ላልሰርገል ወራታት ክምሰልቶም ለአሸርሐት ወዚረት አሚና፣ እት ገሌ መራክዝ ዓፍየት ለልትርኤም ሐገዝ አላት እግል ልርሄ ጅህድ እግል ልግባእ ክምሰልቱመ አፍሀመት። ሓክም አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ አሰይደ ጽገሬደ ወልደገርጊሽ፣ እብ ተረተ ዓፍየት መዋጥኒን ደማን እግል ትርከብ መትከምካም ደገጊት ምህም ክምሰልቱ እተአክድ፣ ውዛረት ዓፍየት እተ ትወድዩ ጅህድ እዳረት አቅሊም መዓወነተ ክም ተአዘይድመ አከደት። እት ሙዲርየት ግንዳዕ ለልትረከቦ ሸባባት እብ ዓመት ወሸቃለ ሸባባት ህዬ እብ ፍንቱይ ምህነት ወዕልም እንዴ ተዐንደቀው፣ እት ሰርገል በራምጃት ዐማር ወመዳፍዐት ተረቶም እግል ለዚዶ ርኢስ መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ አሰይድ ሳልሕ አሕመዲን አትፋቀደ። እተ መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ፣ መስኡሊን አፈራዐት ወአልጀን መሳኒት ሸባባት ለሐድረው እቱ፣ እት መዲነት ግንዳዕ እተ ወደዩ ሰሚናር አሰይድ ሳልሕ፣ ዐዳለት እጅትማዕየት እግል ትትአከድ እተ ገብእ ለሀለ ጅህድ ተረት ወመሻረከት ሸቃለ ሸባባት ዛይደት ክምሰልተ እሸሬሕ፣ ፈዛዐቶም እንዴ ወቀለው እብ መሰባል እግል ልክደመ ትወሳ። አሰይድ ሳልሕ እንዳትላ ተረት ሸባባት እት ጋብሆት ወአፍሸሎት ጻብኢት ለቡ መትዐጃብ ትሸሬሕ፣ ግረ እላመ መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ ምስል ጀብሀት ሸዕብየት እብ መትዓዋን እግል ልክደም ክምሰልቱመ ሐበራ። ርኢስ መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ ደንጎበ ሸባባት ሰዋልፍ ምጅተምዖም እንዴ ሐፍዘው፣ እት ጋብሆት ሕሩባት ነፍስያት እብ ፈዛዐት ዛይደት እግል ልጋብሁ ትወሳ። ሙሽተረከት እብ ተረቶም፣ እት ሸባባት ለገብእ አትፋዝዖት ወተእሂል እግል ልዳቀብ፣ መራክዝ መትፋቂ ለፈይሕ ወለ ልጠወር እቡ አግቦይ እግል ልጥፋሕ ወብዕድ ለልብል ፊናታት ቀደመው። ወድ ኤረትርያ መትባድራይ ናዲ ዩሮፕ ካር ናትናኤል ብርሃነ ናይ ሰልፍ መረት እት አፍሪቃ ዕዉት ዙር ጋቦን አሚሳ ባንጎ እንዴ ገባ እት ታሪክ ብድር ዐጀላት ኤረትርያ ምዕራፍ ሐዳስ ጻብጥ ሀላ። ናትናኤል እት ሰብዕ መርሐለት 22 ሰዓት፣ 52 ደቂቀት ወ24 ሳንየት ሐቆለ ተሀርበባ። እግለ ቀደም እላ እት ሰነት 2008፣ ሰነት 2010 ወሰነት 2011 ክምሰልሁመ ሰነት 2012 እት ዱር ቱር ደ ፍራንስ አርበዕ መረት ናይ መራሕል ዕዉት ለዐላ ወድ እስጳኛ ሉዊዝ ሊዮን ሳንቼዝ እብ ሐቲ ሳንየት እንዴ ፈላቱ እለ ዐውት ዐባይ ለሰርገላ። ወጠንያይ ፈሪቅ ኤረትርያ እት ብድራ ተሓት ዕምር ማልየት ጸዕዳ እብ መትከል ኢዮብ ምን ወድ ፈረንሰ ሳንቼል እብ ክልኤ ደቂቀት እንዴ ደንገረ ሳልሳይ ደረጀት ምን ጸብጠ እትለ መርሐለት ልባጽሕ ምንመ ሀላ። እምበል እሊ መትከል እብ ክኢሉል ወቅት ማል ብጫ ምን ናትናኤል እብ 3 ደቂቀት ወ10 ሳንየት እንዴ ደንገረ፣ 13ይ እንዴ ፈግረ ብድራሁ ለአተምም እት ሀላ፣ ክንድ ሽሕ ደበሳ ህዬ እት ናይ ስጋደት ብድረ ራብዓይ ደረጀት ጻብጥ ሀላ። ዕዉት ዱር ጋቦን ሰነት 2014 ናትናኤል ብርሃኔ ለአተለ ብድራሁ እት ማሊዥያ ለገብእ ብድረ ላንካዊ እግል ልግባእ ቱ። ዱር ላንካዊ 10 መርሐለት ክምሰል ሸምል መትአመረ። እግል ታስዐይት ሰነቱ ለአግአ ዱር ጋቦን እት ክል አፍሪቀ ምነ ገብእ ዱር እብ ደረጀቱ ለትወቀላ ቱ።